Annim ngenikemi meinisin chon ausening, sia fokkun pwapwa, kinisou ngeni Kot pwe ikenai sia tongeni chufengen ren chienach kei chon nuku Kraist ir mi nom non ei teninimw Tokyo non Japan ika Sapan. Iwe mi wor rech ei emon pastor itan Pastor Soma pwan Pastor Joel, ir repwe ekis aporausa ngenikich usun ar ei imwen fenin Kraist ika mwichefenin Kraist ikei lon Tokyo, Tokyo Baptist Church. So, Pastor Soma, we'll start with you. And if you could just tell us some about the history behind Tokyo Baptist Church and how you came to be started here in this amazing city. Okay, Tokyo Baptist Church was started in 1958. It was started by a man named Dub Jackson. He was an Air Force pilot, U.S. Air Force pilot. He came with Douglas MacArthur after World War II. Iwe, i a kapas pwe ar ei mwichefenin Kraist a poputa non ewe ier 1958, 58? 1958. 1958. Iwe, emon sounfiu a fitato ewe meinapen sounfiu ikei, mwirin ewe maun a wes, nge i ewe a wisen poputani ei mwichefenin Kraist non Tokyo. And then first in 1958, they have a small kind of a church, a very small structure on that site. And then in 1959, they built this building. And that's here till today. Yes, it is still what we use mainly. Okay, iwe a kapas pwe me mwan nupwen a keran fisita ei imwen fen, ra fori eu chok pwan kukkunun imw ika ut, nge mwirin non ewe ier 1959, ina otun ra aueta ewe imw ra nonnom non tori ikenai. A men fokkun amwarar ei imw, fitu sasar imw, a men fokkun echipwer. So, Pastor Joel, Yes. we know that from reading about your church on Facebook and on the internet that it seems like your church has a real heart for missions. So, what are some of the things that Tokyo Baptist Church has been able to do as a church family to help, you know, take the gospel of Jesus Christ to other people? Yeah, thank you. And well, before answering your question, let me just say that I'm thankful for this opportunity to be with you today. And let me start by sharing with you the vision, you know, the umbrella vision of Tokyo Baptist Church, which is to impact Tokyo, Japan, and the world for Jesus Christ. Iwe a kapas pwe sa chok pwan kapas eis ngeni ika met ekkewe chon non ei mwichefenin Kraist Tokyo Baptist Church ra pwan tongeni fori ne wau ika atoura kapasen Kot ika kapas allimen Jises ngeni ekkewe aramas rese mo rongorong. Pun chon ei fen ir mi pwan fokkun achocho le fori angangen ekkewe aramas me feino aporausa porausen Jises ngeni ekkewe rese mo rong. Iwe me mwan ika mesemwan, Pastor Joel a chok mochen atoura an enletin kapasen kinisou pwan an kapong ngeni kich meinisin, kinisou ngeni Kot ren ach fansoun chufengen ikenai. Nge i epwe pwan ekis awewe ngeni kich usun letipan non ei mwichefen ika letipen ekkei aramas mi choni ei fen me met ra kan ani longolong. And as you may know, Tokyo Baptist Church is an international church with a membership from different parts of the world. We say about maybe 50 different nationalities. And one of our visions at Tokyo Baptist Church, under that umbrella vision, is to reach all these nations of the world with the gospel of Jesus Christ. Iwe, i a kapas pwe non ar ei fen ikei, mi pwan ekis sokkofesen pwe mei wor aramas seni sokkopaten neni, sokkopaten fonu, sokkopaten muu ra kan chufengen ne fen. Sipwe tongeni kapas nge mei wor ina epwe chon 50 sokkopaten muu me fonu ra kan chufengen non ei fen. Iwe, ir ra chufengen non ar mochen aporausa ika afalafala kapas allimen Jises Kraist ngeni ekkewe aramas chon ekkewe muu me fonu rese mo sinei usun Jises. By God's grace, I would say we've been able to send mission teams from Tokyo Baptist Church to about maybe 15 to 20 countries of the world. Really? And our purpose is always to bring the gospel. And along with that, we see by God's grace what we can do for the people to be able to minister to them. If not, if the need is physical, then we try to meet that need. If the need is emotional, relational, or equipping the local people, the local believers. And then if the Lord has something for us to offer, then we offer such kind of training. So we're very flexible in terms of providing ministries to the local need. So we're thankful for this opportunity that the Lord is giving us to be a part of what He's doing globally. Yeah. Iwe a kapas pwe nupwen ir ra kan feino non ekkei sokkun mission trip ika sai fan iten ewe kapas allimen Jises, nge ra feino fan iten ar repwe afanafan ngeni aramas usun Jises, nge pwan fan iten ar repwe uwato sokkopaten pekin aninis ngeni aramas non ar osupwang. Awewe chok ika pwe mei wor och osukosuk a fis ika och sokkun osupwang ekkewe aramas ra nonnom non, nge ekkewe chon Tokyo Baptist Church repwe pwan achocho ne uwato met epwe anisi ekkewe aramas non ar osupwang, pwe epwe wor aninis ngeni inis, nge pwan aninis ngeni ngun ren kapas allimen Jesus Christ. And I have a question that probably seems like a funny question, but I see on your card and your Facebook page, Pastor Salma, it says multi-site pastor. Could you explain exactly what that means? Yes, multi-site means one church in multiple locations, which means we have the same leadership, we have the same vision, and we have the same purpose as a church. But the reason why we have to start is, you know, the land price in Tokyo is very, very expensive. And to have a huge, large land to accommodate thousands of people is, you know, like, it's too expensive. And then when we say multi-site, multi-site basically means multiple locations or multiple places church. Like, and so, like I said, it's one church in multiple locations. So by having this multi-site strategy, we can reach more people in a very low cost, actually, in expenditure. And also it can be very, very effective in reaching more people because we are bringing the church closer to the neighborhood. And for those people who are believers, who are church members, it becomes easier for them to invite their friends also to come over to church. When we just have one location, when they invite people to come to church, they say, like, "Well, this is 1 hour drive from our place, so it's difficult." So now, by having this one, we have different campuses in all over Tokyo now. That is our vision also, to have all over Tokyo and also all over Japan in the future. And if possible, of course, we'd like to have Tokyo Baptist Church campuses in overseas also. And that is really, like Pastor Joel said, we want to impact more lives for Christ, not just in Japan, but all over the world. Iwe, ua pwan chok ani kapas eis ngeni Pastor Salma pun non ei mwichefen, Tokyo Baptist Church, nge ekkewe aramas rese chufengen meinisin non eu chok neni, pwe mi pwan wor ekkewe sokkopaten neni ia ra tongeni chufengen ne fan ia. Iwe, i a chok awewe ngeni kich pwe popun, pun ach sipwe kamo fonu non ei fonu Tokyo a men fokkun mo watte. Iwe pokiten a fokkun chommong tepetep aramas ra mochen feito fiti fan, nge ekkoch aramas nenier a fokkun touau seni ewe ia ei fan a kan nonnom ia. Ina pwata ir ra pwan fori ekkewe sokkopaten nenien chufengen ne fan, pwe ekkana sokkopaten nenien chufengen ne fan mi pwan kan ngeni nenien ekkewe aramas, epwe pwan mecheres ngenir ar repwe tingor ngeni chiener repwe feito fiti ir ne fan. Pun non ei mwichefen ra mochen repwe tongeni niapeni ei teninimwen Tokyo fan iten Jises. Iwe ir ra kuna non ar angang pwe ar repwe fori ekkei sokkopaten nenien chufengen ne fan ekis meinisin, mi fokkun fis pwe eu nenien aninisoch ngeni ekkewe aramas pwe ra tongeni chufengen ne fen ngeni Christ, ina mo nge rese tongeni tiketo non ei eu imwen fan ikei. Nge meinisin mi chok nonnom fan ewe itelap Tokyo Baptist Church. Ra pwan ani epinukunuk pwe neman ekiseno epwe pwan tongeni wor ekkewe nenien chufengen ne fan non ekkewe sokkopaten fonu non Japan pwan tori nukun Japan. And just before we bring this to a close, I know that maybe before, I'm not sure if maybe before we connected, you guys had ever even heard of where Micronesia was, or, you know, Chuuk and what's going on down there. But since the Lord has brought us together, and, you know, we've been able to connect, like we said, on Facebook and, you know, through sharing stories and talking. And now you know that there are also, you know, brothers and sisters in Christ. They're on these tiny islands. In thinking about them, if there is something that you as pastors would like to share with your brothers and sisters in Christ, just whatever, you know, God has laid on your heart. Sure. Yeah. Would you like to start, Pastor? Please, please go ahead. First, again, as I have said earlier, I'm thankful for this opportunity to have Sister Andrea with us, representing believers, you know, from your church from Chuuk Islands. Wow, it's amazing how the gospel, the power of the gospel can reach every place all over the world. And the world is becoming smaller, smaller as we can be connected to each other. Even through this media right now, we can be connected. So let me just encourage you, my precious brothers and sisters, to continue on the faith that you have in our Lord Jesus Christ and share that faith, the gospel, with your non-believing friends, family members, and as we know, that's in Christ that we can be saved, that in Christ that we can find life and hope for eternity. So I'm thankful for this opportunity. Thank you. Iwe, ia chok pwan kapasen kinisou chapur ren ei fansoun chufengen ikenai. Nge a pwan mochen awora ennetin kapasen pesepes ngeni pwin kewe me mongean kewe chon luku Kraist ir mi nonnom non ewe fonu Chuuk. A mochen pesei ngeni kich pwe sipwe fokkun achocho le afalafala ei kapas allimen Jises Kraist ngeni aramasach, ngeni ach famini, ngeni chiechiach kewe, pwe ir repwe pwan tongeni sinei usun Jises me ar repwe etiwa i lon manauer, ir repwe pwan tongeni ani ewe lifang ese kamo manau ese much, pun fokkun non Jises Kraist ina chok ewe anen kuna manau. Iwe, ia pwan chok mochen ngeni kich meinisin an kapong fiti tong me kinisou me kinamwe ngeni ach Samon Jises Kraist ren an a wisen achufengeni kich ikenai. Thank you so much. You're welcome. That's very special. And Pastor Solomon? Yes, we love people. We love people from all over the world. Like Pastor Joel earlier said that we have 50 different nationalities here in our church, and we love to see people from all over the world coming to Christ. And the same thing, the message goes to Chuuk Island. We would love to meet with you in person, and we can pray for you. And in Christ, we are all same family. And let's all join together and let's all come to Christ, rejoicing Him and praising Him, like, and finding our life model in Christ. That is what we want to share with everybody. Like, and regardless of your nationalities, your tribe or ethnic, it doesn't matter. But we are God's children. So that is what I just want to share with you, that we care for you and we would like to pray for you. And also, please do the same. Please pray for us. And that way we can keep in touch. A pwan chok mochen kapas pwe an ennetin tong ngeni kemi meinisin, inamo nge ami ouse mo tongeni chufengen non wesewesan, nge non Jises Kraist kich sia choni ewe eu chok famini, eu chok famini en Kot. Iwe, ia kapas pwe usun chok non ar ei fan ikei, a wor aramas seni sokkopaten fonu, sokkopaten muu ra chufengen ne fen ngeni Jises. Kinisou ngeni Kot pwe pwan kich non Chuuk sia pwan tongeni chufengen ne fiti ekkewe aramasen non ei mwichefenin Kraist ikei, ne pwan fen ngeni ach we Samon Jises Kraist. Iwe, ia mochen pesei ngeni kich meinisin pwe sipwe fokkun ani Jises epwe i ach nongonong me i kosen manauach, nge sipwe chufengen ne fen ngeni me mwareiti i lon manauach. Kinisou pwe pokiten Jises kich inamo sia chommong, sia pwan feito seni sokkopaten fonu me sokkopaten einang, nge sia tongeni eu chok non ach Samon Jises Kraist. Thank you so much. That's very special. Thank you very much for coming over. Thank you. Thank you so much. Thank you. And maybe next time we'll do the interview in Chuuk. Yes. Yeah, maybe. Okay. Yeah, let's hope and pray that happen. Yes, yes, definitely. Thank you. Thank you.